Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji wedder vörbikiekt. Is jo ok wedder allerhand los. Laat uns man lieks anfangen. Wer harr dat dacht, dat wi uns in Düütschland noch mal Gedanken maken mööt över Luftschutzbunker, wo se in Hamborg doch nu graad eis enen begröönt hebbt. Aver, wie sik nu rutstellt hett, in Eernstfall hebbt wi kene. Un dat schall nu anners warrn. Luftschutzrüüm schüllt nu wedder buut warrn. Ik reeg ok an, dat över de KfW-Bank to fördern. Dat heet doch nich ümsünst Kreditanstalt för Wedderopbau. Oder aver de Bausparkassen, de maakt en poor ne'e Tarife. Bombensicher, een, twee, dree. Ji warrt jo wunnern, wie dat löppt. Ok mit so wat kann man de Wirtschaft in Gang kriegen. Vör allen Dingen, wiel wi dormit nämlich ok twee Fleegen mit ene Klapp slaat. Wi hebbt noch nie so veel Rentners hatt in Düütschland, de noch arbeiden doot. Un de kennt sik villicht mit den Bau von Luftschutzbunkern ok noch ut. In de letzten 20 Johr is de Zahl von de Rentners, de noch arbeiden doot, von 300.000 op 1,5 Millionen anstegen. Hett sik also verfieffacht. Un nu kummt je eis richtig Swung in dat System. Dat heet, de geburtenstarken Johrgäng gaht nu alle in Rente. Dat markt man ok vör allen Dingen op de Straten, is jo graad wedder Urlaubstiet. Entweder sünd se mit en Wahnmobil ünnerwegens oder aver op Mallorca. Mallorca schall graad so vull ween, as wenn Havengeburtsdag in Hamborg is. Op ganz Mallorca. Apropos Geburtsdag. Donald Trump, de hett jo nu ok Geburtsdag hatt un he hett sien Militärparaad kregen. Dat weer em aver nich bedrohlich noog. Dat weer in sienen Ogen mehr so'n Ümzug. Also Hegseth, sien Militärminister, de is eerstmal richtig afkanzelt worrn. Dorför hett Robert Kennedy Junior, de Gesundheitsminister, aver endlich mal dörgrepen. Dat komplette Impfgremium, 17 Lüüd, alle entlaten. Ik meen, as Verschwörungstheoretiker un Impfgegner wunnert een dat je nich. Von dorher hett he övertüügt. Een Grootdeel von de amerikaansche Regierung kummt mi sowieso so vör, as wenn se körtens mal verkehrt impft worrn sünd. Besünners uns Zappelphilipp hier, Elon Musk. He explodeert je geern mal. Nu is aver eis mal sien Rakeet explodeert. So schöön is al lang nix mehr explodeert. Wenn dat brenzlig för em warrt, hett Putin em al Asyl in Russland anbaden. Uns Pappkopp Putin. Also bastelt sik dor graad in Russland ene ne'e Welt tohoop, groten Wirtschaftsgipfel mit Putin-Sympathiestaten. Dat schall de ne'e Weltordnung warrn. Ne'e Ümfraag hebbt se in Russland ok maakt. Düütschland warrt nu as dat Land, dat an'n feindlichsten gegenöver Russland instellt is, instuuft. Noch vör de USA. Löövt warrt in Russland Belarus, China, Kasachstan, Indien un Noordkorea. Du musst diene Lüüd, also dien Volk, egentlich bloots lang noog wat vertellen. De ole düütsche Regierung, de hett je nu ok meist komplett en annern Job. Annalena Baerbock, de is nu UN-Präsidentin in New York. Robert Habeck, de hett 'ne Gastprofessur in Kalifornien. Ik mutt aver noch mal överprüfen, welches Kalifornien dat is. Also dat in Amerika oder dat dor baven in Kiel, bi Kiel, ne? Dat is jo mehr siene Heimat. Un uns ehemalige Finanzkomiker Lindner is freischaffende Redner un Autor, wat ok jümmers dat bedüüdt. Nu bruukt wi egentlich bloots noch en neien Job för den kotten Olaf. He kann je gaut swiegen, sik an nix erinnern, verlegen grienen, en swatten Antog hett he na miene Menung ok. Also as Beerdigungsünnernehmer, dor wöör he, glööv ik, richtig dörstarten. So, nu warrt dat aver Tiet för unsen Helmut. De hett nämlich ok wedder wat, wat em opfallen is. Helmut? Moin, ja, hier bün ik wedder, Helmut. Passt mal op, dat gifft anschienend 'ne neie Verkehrsstudie. Also, dat heff ik in'n Fernsehn mitkregen. De Stratenverkehr, de schall sik in de nächsten 20 Johr noch verdubbeln. Also besonners de LKW-Verkehr. Dor warrt Swien von Polen na Holland föhrt, obwohl de in Holland doch eigene Swien hebbt. Dannenbööm ut Dänemark, de warrt na Österriek lievert. Dat geiht bald wedder los, glöövt mi dat. De Industrie, de hett överhaupt kein Lager mehr. Dat Lager is de Autobahn. Just in time, wie dat so schöön heit. Drei LKWs, de bringt de Pakete, twei LKWs haalt de Retouren wedder af. Rootwien ut Italien, dat kannst du di direkt över de Spedition bet to Huus anlevern laten. Ik meen, dat is schon 'ne feine Saak. Obwohl, letzt Mal hett de LKW-Kutscher bi mi temlich rümjammert, wiel he dor ümmer so slecht ümdreihen kann. 20 Kilometer Stau. Also hüüt noch de Utnahm, dat is in 20 Johr ganz normal. Denn steiht alles. Ik meen, dat is aver hier ok de grote Chance för Düütschland, so as Transitland. De Lüüd, de mööt doch denn versorgt warrn dor an de Autobahn. Wi bruukt Versorgungszentren, Krankenhüüs, Nervenanstalten, alles, wat dortau gehöört, dor an de Autobahn. Stauberater, also dat is en Beruf mit Taukunft. De kriegt aver kein Auto, nee, dat geiht bloots mit en Moped. De kummt doch ansünsten ok nich dör. Mit en Moped? Ik glööv, mien grote Chance, de kummt nu doch noch. Tschüss, Helmut. Besten Dank, Helmut. Na, denn will ik mi man bald mal ok en Moped tauleggen. Wi kaamt nu tau uns letzt Thema, Sport. Football, Bundesliga is je noch nich, aver Football is je trotzdem. Hier Club-WM, Bayern München un Dortmund in Amerika sünd se dorbi. U19-Europameisterschaft, för Düütschland löppt dat ganz ollig. Europameisterschaft bi de Fruuns, dat geiht je nu ok los. Also ganz verzichten op Football mööt wi nich. Mal kieken, wat dor so allens bi rutkummt. Bi mi kummt nu nix mehr rut. Ik maak nu Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Blievt gesund, verleevt en gauen Urlaub, ji hebbt jo dat verdeent. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.